Mbamaren wuese mhen ne. Ve kaa je er: Ka mhen u van a mzehemen u kwagh u hemen, man ka u wan mbayev ago iyol sha ci u aaven a ken hemen kpaa. Gbenda u he u tsuwa mbahemenev shin prefects ne tese mhii u iaven i nyôron a iyol ken hemen u shin makeranta. Gomoti u kpentar wase u Benue, sha hemen u Gomna Hyacinth Iormem Alia, sember gema gbenda sha Bakut ken avegher ahar, sha u panden sughul u er ka a hiden sha gbenda shin ityombo tar i Benue. Kwagh ne lu sha ci u been a asa ior a ikyôr sha gbenda shon kpaa. Ior mba karen sha gbenda ne kua ior mbagenev cii wuese ityom i Gomoti sha ci u kor gbenda yeren